चलो। आगे बढ़ो। आगे बढ़ो। कितना दूर है पता नहीं। क्या क्या नहीं लेना है, इधर में लिखा है। लाभ होगा हमसे। কিমান দূৰ আছে এইফালে? দূৰ আছে, হয় নেকি? अच्छा, अच्छा। ओ, मेन तो। वाह, ये है लांगबुकु रोड। आते रहो। ओ, लांगबुकु रोड। और इधर में है पानी, ये है नदी, जहाँ से पानी आता है। ये है नदी, ये है सीढ़ी। हम लोग सीढ़ी से जा रहा है, अभी जा रहा है लोकल सीढ़ी से। ओ, पीछे वाला आ जा। ये है लांगबुकु का रोड। हाँ, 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 हाँ। इधर में पिकनिक स्पॉट है, इधर पिकनिक खा रहा है। और हम लोग जा रहे हैं ऊपर, लांगबुकु रोड। वाह, वाटरफॉल किधर में है? Wah. Ijang thangda bajang, khulama. Ham, man town sete lama bo. Hadi hagra bidi jadu bu. Oh, bo. Road to bahut slip hoga. Slip jama se. Bo. और हम लोग जाएंगे इधर सीधे। Video suguba. Hey, bhai. Main waterfall de ijang se. चलो, आ जाओ। Wah. Hagra sti na, hagra. Pura hagra kose. Wow. Ibu ke sumru ilis na sang. Jaga place tu sa. वाह, बढ़िया। आराम से। কিমান দূৰ আছে? অলপ গ'লে পায় না? মানুহ আছে তাতে? বাহ। ये है सीढ़ी, मामा। Oh, longthai gede gede restaurant bro na. Oh, longthai gede gedeba. Mama, longthai gedeba. और मेरा साथ आ रही। चलो, खींचो, खींचो। फोटो खींचो। हाँ, थोड़ा हिला हिला के खींचो। ये लोग फोटो खींच रहा है। Oh, nice. एकदम। Au, ang khuda langbaho de. Pura. आराम से। Oh, chalo. Wah. Oh, longthai ekdom. Hagra dao pura. चलो, आ जाओ। Mama, than than than. Oh. Siri dong da? Siri dong da? Ye, yo, siri gada thangma nangdu goi le. Langbuku a phaima thikhade goi dese. Langbuku waterfall a phaima khade goi de khlai dada. Oh. Woo. Ojang pen siri, longthai siri. Langbuku a phaima khade goi de he. Siri gada thangma nangdu. Oi, oi, oi. Oh, wah. बढ़िया। Wah, sungbang minir la. Oh, wah. Wuh, raha waterfall. Ada, ada. Ada, ada. और सीढ़ी चढ़ना पड़ेगा। आओ भाई लोग, कटले है। ओ, बाप रे बाप। Tata, bye bye. वाह। होय, होय, होय। आजा रे आजा। Ere thangman sini. Ere gakhulang manse. चलो, आ जाओ। Langbuku. অই, গিৰিব দেই, গিৰিব। আস্তে আস্তে যাবি, গিৰিব। लांगबुकु। ऊपर में है लांगबुकु waterfall। हाँ, चलो ऊपर। Bye. ये। ओ, ओ। आजा, आजा, आजा। Come on. Woo. Ora ini apa jangkau? Ekun deh, ekun deh. Slip jaya. Kere kere. Ora kak. Oh, bakla kok phaibo dui jang bo. Era gakhuba nang. Gakhuba nang. Rode. एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड। Ya, finally आ गया। हाँ? ऊपर में जाएगा। इधर से, इधर से जाएगा। এফালে যায় নে? হয়, হয়। Bap re bap, re bap. Aiya. Aiya. Langvoku waterfall. Ar basao dong khone. Oh, basao dong khone. Oh, wow. Mama! Ya! Era phaila! Woo! Langvoku! Ebo khe se thiba go, Langvoku waterfall. Mama, ebar longthai dekhlibi. Ar ibon basao dong thidu, ekhe. Naiman khlai dada thangma ibon basao ha. Wow. Ibon basao bo dong thidu. Ekhe nai. Wow. Siri. Woo. Khrep khrep hin di bai gudu. Thangmani jusa bi bai ni mamai. Bede thangma bo khe. Hai. Oh, bap re bap. Ikhe la bede thangba. Oh, ikhe ragai thangma nangma ikhe par dakha se. Ojang ida soima. Oh, God. Ikhe la bede thangma kha. Wadu rem dada din thang re janai du. Oh, kili rem da thangma nang du. Oh, bap re bap. Klai du thikhala thel. Apa? Oh. Longthai la diba. Para sosi thangdu thiya. Malai ban thangdu. Oh. Wah. Oh, ko pasal. Oh. Mamai. Ilao khe thangba. Oh, longthai. Sima. Oh, ise ga huda thangma ge. Ye, ga huda da ise par ga thangma. Perso, perso, soima. Tuang ri lama thangma do ha. Okay. Hoi, hoi, hoi. My God. Hoi. Oh. Jai ho, Prabhu. Oh. Jai, pasal sung bang bi. Hin siri. O bap re bap. Wah. Woo. Finally, main peak leba. Sampai ka. Oleh palang lah. Woo. Kau deh kau, ini kompor lang lah sih go. Mai, jana. Ira hase go, peak leba. আৰু ওপৰ যাব পাৰে নে নাই? পাৰে নে নোৱাৰে? আৰু আছে? অ, কোনফালৰ পৰা যাব? অ, অ। Bonsi ar basao thangma hodi di bun basao ba. Jan thangban bang de. Wah, bap re bap. So, ang duha akhai khlai lang lama. Wah. Mama. To, ise ang akhai dada, do, ise thangma. Aja akhai dada. Kla thangdu. Bani jubi, nisi bo phai da nai phudu, ekdom longthai ja longthai. Kla gede goi jang gede thangdu. Siri phudu ja akhai khlaima. Hai bai ken hai bai. Yo, mamai. Khlaidu thikhala mamai. Amai ladu. Same road. Ha. Sgang phaiba ikhen phainai basti. Ai, ha, jai. Oh. Siri phudu be. Ambil nama nang ma. Oh. Khlaidu thikhala bakhla. Hel. Oh. So, erla. Ikhe. Remda da kami nama kinjau tau. Era camera off khlai da. Ikhe sor dada akhai ba ge. Kodo rem dada. Duha ikhe akhai dada. Te thangma go. Hura. Ai. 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 Ikhe thangphin ma. Oh, ban jubi. Naithao bi. Ikhe thangphin du. To, phai, phai, rasta bai kau do. Ikan thamela dukan do. To, ikhe akhai ma. Oi. Oi. Akhai ma. Ai. Ai. Hei, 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 hei. Lengkha. Langvoku ni video nai, nisi ne phunuri nang. Langvoku nisibo phai. O jingla nai dada thangla kha. Hambi naithok bi, longthai bangbi. Lengbo